Üng lang üng alo ngo hang, ütak pai kei shi ngopu jen, toke Khristan lüngmei lan üng hu a pai pu yok pu ngopu. Üpa CBCNEI-e missionary yang Reverend Longri tüm, iya mongu mei mongu nyamatai, yangpu i jaipu me Wakching Chingnyu-e, mission centre me laka tok pha te pu je jaipu me, hau hau hua, tole ne je tüng me missionary ne Wakching te paipu. Aka paipu, i paipu te mongmei e, hüwan te Wakching Chingnyu me pu, Wakching te pan nga hei ngonang. Gaonbura lan yong a te mei ngopu. Konyak chingnyu chingha me, pan ja me gaonbura jaja hei ngonang. Üpu Wakching Chingnyu me head gaonbura, assistant jengnyi, jampu pa jaja, lüm lüm nu hei ngo, yepa lan, wüipa lan ngopu chingnyu. Toke gaonbura lan shütpu shüt jeng jeka me, kahta ta phe nyei hei ngolak. Wakching gaonbura lan shütpu nyih me, hem hakipu jeng, haulak jing ne paipu te, Reverend Longri te paipu te mongmei e iman a tüng me jem ngo tüm yange, head gaonbura ne je chang kok ngopu, lan mo pa, tau wei yange, keng pang te lai e, leng ha shi me, yak tu ne lai yange, Hato lili tüman kahtokkei. Nang tau me pai e, ha tau me shüt yange, Konyak te nyau lai pha. Sa halan ki i taupu te head gaonbura pa, Reverend Longri-e mong yong me nu ya shanpu. Haki e Konyak kahta tau me shüt yange Kahwang jeng tüng pha jilak ka i mang ki te ngopu te, head gaonbura pa halan shin, i to i mongmei shang a, iman jeng shinglak jing ne Longri-e yong ngang ngang. Iman püe ong shipu te, head gaonbura nok me jem meng ngo. I sang sa a Wakching to me mang ngo kalak. Pan me ngang ngo yange pan me naushi lan shiong jempu. Yangpu chingwüipa lan e head gaonbura nok me jem yange sheman lampi taishopu. Konyak hang ka ang ha je taishopu. Konyak control ne menglak jing ne British pa e Wakching me shüt yange, British lan e Wakching wong jon yange Konyak chingnyu chingha te shaji hok wüipu ying ngolak, shaji ka kemlak je pe nyau laipu. Tau kai ok ka shangpu ne Konyak ka ngaipu. To lili taishopu nyu ne ngopu me, Reverend Longri iman phau ne ongpu te, head gaonbura nok, jau ka mai shütpu kei. Shütlak shütjeng a nang, Konyak shütjeng a shütpu. Hüpoi hong jong nai ku ne, am ha shin shin ne, shi tak yange to nem yange to mai shütlak kong kangpu. Iman chingwüipa lan to me khong küm shüt yange pai topu te Reverend Longri to nang to me shüt kei jau, i ho küm shütpu. Hüwan te Reverend Longri i te ju te paipu to kahta lan a yu yu yang, iman te to jupu jupu ngau ka me, to pai me ya la kang pa tai she taipu me, iya okpu jen ne iman hang kipu observe te shing yange ngangpu. I pai shüt jang, ju iman a nai shüt jang a, hang nang lak shi, kani, pelu wat wanglak. Pan shi yange to wat wanglak. Ju kani sheng ja pong jon yange to hüp, pa man mongmei pa yang ngau ngaulak. Anu wong we me yu ngai yinglak, halan shin. Hama to yo mi shüt. Iya observe, lai khan lai tai. Numan kani tha she e ngai yi te, yu ta yang kai she ngai yi te. Yang iman nangpu nangpu pa te phai e laipu. Ya ja ya i o, ni pa ja i nang ong shipu, shu ja ngo ngo shipu, shi ta ya ngo wa nam ning a yipu shipu ngo ngonangpu. Halan shin ne shau shanpa Reverend Longri-e, Konyak ju te shinglak jing ne, Wakching longpa lan phai, pang pu pung ngo ngonangpu. I lai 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 yange i a, to kahta lan a mu, tüng me ling kalak yang, Chi yange ju te phapu hang chi. Konyak chingnyu chingha. Numan ngau kaye chingmei pai te ke. Anu, numan ngau ne mu. Tüman te jam lak jingne missionary si yang ja pai ngohnang ke. To ke to wu yang a Bangjüm jüm che yang Konyak Christian na non-Christian ye be khong küm pu ja ma chi ma. Si tai seng kai si tampu. Tau te Bangjüm jen yek lak se. I to te Wakching lung palan to, a yang ye te, pai yang a, jüm lak ya. Chi tau pu te, Reverend Longri hang ipu shi. Nyu chung o, Wakching ya fan. Anu ha ying jin anu man mong ta sang, Wakching ya fan chi ya. Chi tau pu te, atüng ma hagi ya. Wakching ching woi palan jüm yang, Bangjüm ya laka, chu e pu wangpu. Reverend Longri pai ya, 1950 November me paipu. December me i juat temu ling le ya, hipak wünpu. 51 me ngoh paipu. 1951 e tui lingpu wang. Em le December pan me pu pan me nyi. December 10 to 12, 1951 me Konyak Bangjüm, ya, Wakching me jüm wang. Hawan te Wakching lung palan yanpu ngau hang chi, Wakching ma ke Konyak jüm ha. Chingnyu chingha pu lung ang lan khong küm jüm ke. Ha ying mong ta sang Wakching pha ma. Chi to be ting ma ke jüm. Ke jümpu Bangjüm nok ka ang pan, pan chom wi pu. Sau chung o me. Gui yang Bangjüm among me shutpu wa. To ye gangpu, naomei lan, anu ang palan pepu, yu yu o pe pe. Bangjüm mong me, haki shutpu, tüman saya, khong kümpu, o leng ame ping inang. Hapu to nyi pu, 1951 December me pu, Konyak Bangjüm yup nong ma, awan tui, aupa lek wan pepu lan, ang ang shutpu. Konyak wanglüm me. Ang tak ang yong lan a, pan ha lan pe cham a. Si hau ya, shut yang ha ying pu, me yang anang pu ngohpu. Wang jüm te ho ben ne. Hapu nok ja, we yang a tau me jüm te jüm me. Ling chong me yong e, ka ta ja hang e ngau e tu sing ya wang a paipu. Konyak ship e jüm tam lak jing te ju te mong sangpu, Reverend Longri pa ju te, Wakching chingnyu wui palan ne ya yang a, Konyak a jüm wangpu. Konyak a wang pa Bangjüm jüm wan ta, Bumeinok a pan me ja, to nyi Wakching e ta ye gam pu. Tam chong, tam chong mengpu lan he ngohpu, man mengpu Konyak lan jümpu. Sa anui, chau hawan ta, Scott na ngohpu kai, student meng wangpu ma. Yum nok mong shutpu, naomei lan all day ut pai nang. Wan tong se mei ba ba, la yang, awan tui pe shutpu. Tau ki a leng, Reverend Longri, sau sipu mong sangpu kai, Konyak a chem ne cham yang, ka tong yu me, Kahwang ang jing tau ja se, sa a, Ang nok takap ep te ke, kho ep te ke. Tau me lai le se tüman ne nyau lep ok te ke. Hem lok ok te ke. Halan jen ne lengpu alau ye che. Sau san palan sau chi yangpu. Hawan tan no. Ju tem sau sipu sa je ha ying a pa to pu tem me yang a. Ngohpu, papu, hapu. Wakching chingnyu a. Hipak pa ma teng lui lai tampu. To pe su a yinpu me pu au student lan ku nyo ne pai. Sum nek ne tem yang a, te pa me tem yang a. Ne ka ne nyok pe paipu te teng. So teng. Tek palan na me yang teng a pu jat kai. Konyak kai sang nyak ja ba. Iman a wo, wo, nyi, wo, nyi. Nek ne te teng ngai tau pu te. Ke u yang a te pu pu ngau ne ngohnangpu. Halan jen, ha ying a mai ha, si ka ma nyu jing pan jing a mai tau, mai plan jen ngohpu sau san palan, chi be. Sang a sau chu sau san palan kaye. A khung a yin e tampu. To ke sang a sau chipu ka tong yu yin lak jen a Jisu Khrista Kahwang ha. To ke shin ye se sau chipu ja.